أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Эсселаму алейкуьм, коьп сыйлы ногай халкым. Бу экинши боьлимге кешмиш болдык. Биринши боьлимде бир гириш эттик. Максадымызды да айттык, ниетимизди де айттык. Иншаллах, бу боьлимде де турадан о бастаган кысымды. Яни мадем ки илк исимиз хани бир бесмеле болды бу. Бисмиллах дедик бу иске, элхамдуьлиллах. Иште о манада, яни затен Рисале-и Нурдынъ да окыягымыз о тефсирдинъ де биринши меселеси, биринши соьзи бесмеледен бахс этеди, оннан айтады. Биз де, иншаллах, хемен оннан баслаякпыз, калган еримизден, иншаллах, окувга баслаякпыз. Дженаб-ы Хак, иншаллах, ярдымын, тевфикин насип этсин, иншаллах. Birinci Söz: Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı haliyle vird-i zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciğe bak, dinle. Şöyle ki. Шимди бу ерде айтылган хемен бен жуьмлелерди, иншаллах, ногайша авдарайым, иншаллах. «Bismillah her hayrın başıdır», деди. Яни бисмиллах аьр хайырдынъ басы болады. Бу затен малум, аьр соьздинъ басында, аьр иште бир хайыр, аьр не болса ислеримиздинъ басында бу бисмиллах соьзин айтамыз. Яни Аллахка даянмыш боламыз, Аллахтан ярдым тилемиш боламыз. Бу эткенимиз, яни bizim için önemli bir, çok mühim bir hem adetimiz, хем де хемен аркасыннан келеек бир мана бар. «Ислам нишаны», дейди. Яни Ислам нишаны дегени, яни бизим муьслиман болганымызды коьстермиш болады. Месела бир байрактай месела, хани байрак насыл, иште кай ердинъ байрагы болса, иште о мемлекеттинъ, иште бу мемлекеттинъ топрагы дермиз я, о байракты коьрсек, айны ондай. Яни демек биз бесмеледи шеккенде, яни биз бесмеле дегенде, бисмиллах дегенде, бисмиллахиррахманиррахим, даха гениш, даха кенъ айтмыш болсак, бисмиллахиррахманиррахим дегенде оьзимиздинъ муьслиман болганын коьстермиш боламыз. Хатта бизим бир таныган досымыз бар эди. О айтып эди. Бен, деди, иште Узак Догу шейде, яни бу Ася, Шаркы Ася, Догу Ася деген, яни бу иште Малезия, иште о яклар, яни иште Эндонезия, о якларга кетипти. О ерде, деди, иште пасапортымды, деди, мемурга береекпен. Иште тил алышканлыгы, хем де иште бу хани хайырлы бир ис болганы ичин авызымыз, тилимиз алышыпты. Бен бисмиллах деп пасапортты бердим, дейди. Иште о заман о да, мегер о мемур да муьслиман экен, хемен о: «Сен муьслиман мы?» деп айтты, дейди. «Бен де муьслиманман, бен де муьслиманман», dedi ve aramızda hemen böyle bir muhabbet meydana geldi, bir sevgi meydana geldi. Ondan sonra hem işte benim işlerimi kolay etti. Yani böyle bir tanışma vesilesi de болады демек бисмиллах. Яни боьйле хайырлары коьп. Яни хатта бу нишанла илгили баска ерлерде баска гуьзел айры маналар айтады. Хатта месела эзан, месела, дегил ми? Бак, о да шей, нишан болады. Хатта месела фарз намазлар, жемаатле намаз кылмак, о да йине нишан болады. Онынъ иште шейдеги аты шеаир деп айтылады. Хатта бунлар коьп муьхим экен, яни бизим хусуси, яни суьннет кабилинден де болса, дейди, фарзлар кадар эхеммиети бар, дейди. Баска ерде уьйтип айтады. Онынъ ичин демек бесмеле де, иншаллах, тилимизде затен алышыпты, дегил ми? Муьслиман оларак хепимиз айтамыз. Иншаллах, аьр иште, бир арба мингенде веяхут да не болса болсын, бисмиллах деймиз. Şimdi о муьэллиф айтады ки, Бедиуьззаман хазретлери: «Biz dahi başta ona başlarız», дейди. Мадем ки боьйле аьр хайырдынъ басы, биз де оны айтпая баслаяк, онынъ хакыйкатларын айтпая баслаяк, дейди. Burada «her hayrın басы» derken acaba şöyle de anlasak mı diye акылыма келди. Яни «Bismillah her hayrın başıdır». Яни Бисмиллях бас хайыр, baş hayır, яни бас хайыр. Yani birinci hayır dense o da o manada yine düşünülebilir yani. Уьйтип те ойлаябилирмиз? Эвет, девам этеек. «Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi, bütün mevcudatın lisan-ı haliyle vird-i zebanıdır». Гене, яни, биринши программда айтып эдик. Яни хеп «nefsim» дейди. Яни бу коьп муьхим бу. Яни хеп «nefsim, nefsim, nefsim» дейди. Затен баска ерде уьйтип айтады. «Оьзи nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah этамаз», дейди. «Ben de nefsimden başlarım», дейди. Onun için hep bu ifade, яни «nefsim» дегени коьп муьхим. Иншалла, Cenab-ı Hak бизлерге де, яни баста мен оьзим olmak üzere, иншалла, айтканларымызды эввела оьзимизге айтканды Cenab-ı Hak насип этсин. Оьзимиз этеек деп, иншалла, айтканды насип этсин, иншалла. «Şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi», onu айтмыш oldum. «Bütün mevcudatın lisan-ı haliyle vird-i zebanıdır». Демек, «bütün mevcudat» дегени varlıklar, яни не вар, яратылган не болса хепси «lisan-ı haliyle», «lisan-ı hal» дегени де hal dili. Yani durumu, işte tavrı, яни булунган, яни не халде болса, о «vird-i zebanıdır». Яни тилинде айткан, девамлы айткан бир соьзи экен бу Бисмиллях. Буны şöyle anlamaya çalışak. Яни шимди бир «lisan-ı hal» деген вар, бир де бир «lisan-ı kal» деген bir şey var. Yani şimdi lisan-ı halde mesela бир тилевши düşünsek, değil mi? Бир коьрсек. Бир тилевши месела не этеди бизден? Шимди боьйле мойныны буьгипти, bir de уьйтип беклейди. Не демек истейди яни? «Мага пара вер», дейди. Değil mi? «Мага пул вер», дейди. Яни о хали бизге пара тилегенини айтмыш болады. Ха, бир де месела «пара вер» деп тили мен айтады. Демек ки, «bütün mevcudat» деген, я bütün varlıklar, яратылган не болса хепси Бисмиллях дейди экенлер, ама халлери мен, хал тиллери мен буны айтады экенлер. Yani şeyde mesela işte куьнештинъ хали, değil mi? Куьнеш хер куьн месела тувады, değil mi? Сувлары агады, иште месела, иншалла, илериде гене келеек, алдымызда келеек, иншалла. Месела иште бир сыйырдынъ суьт бергени, değil mi? Бир шыбыннынъ бизге бал бергени, değil mi? Bunların hepsi işte о халлери мен, о халлери бизге Бисмиллях дейди экен. Оны затен айтаяк, иншалла. Ben fazla şu anda кирмейим о мевзуга. Затен илериде, алдымызда айтаяк уьшин, оны öyle geçeyim. «Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet». Демек ки, Бисмиллях ayrıca таьвесилмейтаган бир кувет кайнагы экен, менба экен. Яни бизге Бисмиллях дегенде çok кувет казанады экенмиз. Оны да айтаяк илериде. «Ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen», яни гене берекет менбаы, берекет кайнагы, берекет булагы экен, иншалла, яни бир аннан девамлы, nasıl бир кайнактан сув агар я, devamlı işte bir şeyden, шешмеден сув агар. Айны ондай девамлы бизге демек берекет келеди экен Бисмиллях соьзи мен. Иште бу маналарды, дейди, анламак уьшин, дейди, бир хикае айтаякман, дейди. О хикаеден сонра бу хикаединъ манасы ман, иншалла, бу Бесмелединъ сырларыны, Бесмелединъ манасыны бирлестиреек, иншалла. Гене биз fazla uzun olmasın деп, сизди яни сыкпаяк деп, кыйнатпаяк деп, гене бу ерде таслаякпыз, bu da ikinci bölüm olsun inşallah. Yani üçüncü bölümde de gene калган еримизден devam ederiz inşallah. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.